تنها هندرا. علی بو. سلام، سلام. خوبی؟ چهار تا برد آوردیم، سنگ آوردیم بیرون. مثلاً در حال. مثلاً یکی بینیم، یکی، قرص بره بزا. سلام، صبح بخیر. ما تریم خفته تهم. بابا، خشیدی شی. اصلاً بگو بابا، حسن. بابا، چاییه. خب بیا. یعنی بو. حال من، حال من، بیشتر حال من. اما جپوره بابا. بودا جپونه، حالا این یکی یکی داره. یکی یکی داره. بکنی زمین. فعلاً جپوره گیریم. حالا اون چینه زدیم. بزن، بزن. هلش تون، هلش تون، ها، ها. اما بیشتر صداش بدین. حسن، یه بسته دیه بیا. های، چون شده؟ دیگه شما تا توش که این است. هش، هش. تو دستی بگی اینه. اینه بس، اینه بگی. اینه تو باید بسونی تا دستی، تو این هم اینه. اینه بگی به دستش. اینه بگی به دستش. نه، بسون. هش، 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 هش. هش. من. حسن، هره نبی. هش. هش. Hadi biraz. Ay, kızım. Arkadaşlar bakın, kaçtı bir şey. ماشین اومد فاطمه. ها، ماشین اومد، برو. خداحافظ. سلامت، سلامت. مرد تمیره. حسن، راهی شدی. هش، هش، هش. یواش، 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 یواش. Kardeş var abi. بسون. نه، نمی‌دونم. فقط یه مونده. چای، چای نه. چند ببینیم دیگه. یک سیلونه، ایطوره. ایطوره. بیا. نه. باش. زمان بده. هش. هری. خوب شد. کجا رو تیا؟ بیا بام، بیا بام، بیا بام. من دیدم، من. تو، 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 تو. اون دست بده نه. بابا. بده. یعنی چی؟ چی؟ بابا. بابا. ها، ها. هش. نه. اما یعنی بیشتر بشکن. صداش کن. خب بدش، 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 ده. ببر چی؟ ببر. دست بده نه. دست بده نه. احمد چی؟ هری می‌خوان، هری، تو من نکاهی بتریام. بریم، بتا بریم. بس. بتا بریم. یعنی بو درون همیرو. سنگ بال همیره خط جگود زان کنیم. تا مو برم بهتری هم. برا. مثلاً چنانه، بونین چنانه، مثلاً چنانه. بر زان کنیم تا مو بیام، بو. تنها هندرا. علی، بو تنها هندرا. بر زان کنیم تا مو بیارم. عمله تو، بره و بالا، برد قور کنی بیای. نه، نه. آره، دیوار دارین، همه دیوار دارین. این دا ایبو ایرو. ها. بعد نبریم، برد می‌کنی تا مو ایرو، او هر ببینی چهار تا برد. تا مو بیارم. حالا همون هر بر خوب آقا که بیاید، میگه مشکل نه. ولی بر نیست و هر چی بیان با ما یه چیزا کنیم. یا علی. یا علی. ببریم. تا مو هم ایرم، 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 در کسی تارا شکنیم و ببریم. ها؟ بعد کی دا این ندونی. الهی شکر. الهی شکر. هم بیار، هنه بار کنیم ده بره. نهار بخیر، بره. یعنی ماشاءالله. یا ماشاءالله. بر بالا، بر بالا. Mesut gel, Mesut gel, ha. اما تمام. اما تا ببریم. تمام. ای ماشاءالله. یا حسن، تا ببریم. نه، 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 تو سیده دکی ببری. تا ریزیا تا بمونه، او انا میگه تا سلام، سلام، خوبی؟ سلام حسن، خوب، سلامتی؟ حاجی، خوب، سلامتی؟ خوش اومدی. آقا ما چهار تا برد آوردیم، سنگ آوردیم بیرون، ما بعد خوی سنگ بیا. فعلاً اینه بسین تا یه خورده کار کنه، تا مو صبح که بو دوباره زنگ زدین علی، دوباره سیمون سنگ بیاره. یعنی چقدر. خب باشه، بده خدمت. برو تا نهاری، چایی، چی بخوایم. خیلی خوش اومدی، زحمت کشیدی. باشه، به سلامت، خوش اومدی، زحمت کشیدی.